Kesah ke utan ngerunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kabar Mang Cek Bicek? Apo kabar Mang Cek Bicek? Ketemu lagi di Bebaso Palembang dengan kulo Cek Prop. Dinten niki kito ayun belajar mak pundi bebaso Palembang peranti kelas tigo, empat, limo, enem SD. Jadi dinten niki, hari ini, aku nak ngenjuk tau, kulo nak ngenjuk tau, ngesong wikan sami niku-niku sedantenyo, dengan kalian semua. Mak pundi, seperti apo? Ya. Pembelajaran muatan lokal baso Palembang niki yen diajarke di kelas tigo, niki nggih, kelas tigo. Wenten jugo yen di kelas empat, nggih, kulo tinggalke dumin. Nih, niki. Nggih, mungkin. Niki kelas empat. Wenten jugo yen di kelas limo, ado jugo yang di kelas limo. Niki kelas limo, nggih. Serto wenten yen di kelas enem. Niki. Nggih. Napi saos yen diajarke niku? Apo bae yen diajarke di sekolah SD niku, sekolah dasar niku? Niki. Ya. Kulo song wikan nggih. Niki. Niki. Ya. Wenten tujuh bahan. Nggih. Yen diajarke niku ado tujuh. Yang pertamo niku bekelap. Nggih. Napi niku bekelap, Mang Cek Bicek? Bekelap niku becakap-cakap. Nggih. Beromongan. Kalu la beromongan, kalu la bekelap niku, retinyo nano dewekan dio ngomong, ngobrol, nggih. Tapi minimal niku wong kale atawa langkung dari niku. Wong kale, wong tigo, wong sekawan, nggih. Yang keduo, diajarke jugo reti kelap, Mang Cek Bicek. Napi tu reti kelap? Reti kelap niku arti kata-kata. Nggih, dadesnyo, jadinyo, yen sampun dipelajari di bekelap niku, yang sudah diajarke di bekelap, di percakapan, kito embil kelap-kelap yen nano wikan. Kito pelajari, kito song wikan di reti kelap. Jadi, kito embek kato-kato yang belum tau di bacaan bekelap niku, di percakapan bekelap niku, kito embil, kito embek. Nah, niku kito songke di materi reti kelap, arti kato-kato. Sampun niku napi lagi yang dipelajari, Mang Cek Bicek? Yang dipelajari niku bacoan. Nah, retinyo bacoan yo bacaan. Napi, bacaan napi? Bacaan jugo yang dikelapke di pelajaran bekelap. Jadi, bacoan, nah, itu yang diajarke adalah yang apo yang sudah dipelajari di percakapan. Sampun niku napi, Mang Cek Bicek? Diajarke jugo susunan kelap. Nah, susunan kelap ini, murid-murid niku diajarke jugo mak pundi caro nyusun kato. Dadesnyo dades kalimat nggih. Dari kelap-kelap, dari kato-kato niku dades kalimat. Sampun niku, yen nomor selanjutnyo niku latihan. Dadesnyo diajarke jugo latihan. Napi bahan latihan? Yen sampun dipelajari dari bekelap, reti kelap, bacoan, susunan kelap, dio niku kito ajarke jugo supayo tambah mahir niku yo di latihannyo. Sampun niku diajarke ungkepan kelap atawa peribaso. Kata Mang Cek Bicek peribaso di jeru baso Palembang niki. Terakhir, mainan kerehin. Nah, mainan kerehin niki mainan tradisional. Jadi, dadesnyo dari kelas tigo, kelas empat, limo, enem niki diajarke sedantennyo mainan kerehin. Saben-saben buku niki, nggih, buku dari kelas tigo, empat, limo, enem SD niki wenten enem jugo pelajarannyo niku. Nggih, wenten enem. Pelajaran pertamo sampe pelajaran enem. Nah, insyaallah Mang Cek Bicek, di samping kito jugo, kulo ajarke mak pundi tato bahasonyo, nggih. Yen sampun kito pelajari sedereng niki, kito jugo mungkin embil dari pelajaran-pelajaran yen wenten di buku, baik niku di buku SD atawa di buku SMP. Nah, Mang Cek Bicek, niki dumin nggih, insyaallah kulo ayun ngajarke yen wenten. Ya, kulo, aku nak ngajarke yang ado, baik itu yang ado di buku kelas tigo, empat, limo, enam SD, SMP, atawa kito explore nggih, kito embil yen wenten di pelajaran-pelajaran liannyo, dadesnyo Mang Cek Bicek niki angsal sedantennyo. Ya, nggih, mak niku saos dari kulo, terimo kasih perhatiannyo. Nano lali, nggih, like, share, komen. Yen dereng subscribe, majeng diaturi subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, tentulah kata wong nano nyangko. Nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.